Jaggi lea, jaggi lea measta gaskkas, stuoris ja unni ja eanašaid njuoskas, ja muorjit doppe šaddet nu eatnat, nu eatnat, vulget fal fárui dál doppe mii fitnat. Jeaggi lea magihkalaš báiki. Go boađát dohko, it dáidde oaidnit murjjiid. Muhto go váccát lagabui, de áiccat sarridiid, ehtemasaid ja luopmániid. Luopmánat leat máŋggaláganat. Stuorrát ja ruoksadat, unnit ja fiskadat. Ja de lea vel Ujus Unni. Ujus Unni lea bás binnabánna luomečalbmi. Nu unni ahte uhtes ii oidno. Ujus Unni lea nuoramus olles jeakkis, go uvlu mii sirddii lieđegavjja su šaddamii, girddii vahku maŋŋá daid eará uvlluid. Buohkat atnet Ujus Unni unna oappážin. Ja Ujus Unni lea nu udju. Son ii hálit goassege oidnot. Ii hálit beaivváža suotnjariid su gávdnat. Ii hálit balvvaid arvegoaikkanasaid deaivat su. Don maid fertet šaddat ja stuorrut, lohket eará luopmánat, muhto Ujus Unni fástida: In, in áiggo goassege stuorrut ja borrot. Ja nu lea ášši. Ii ábut stuorrut, go dalle boahtá muhtun du čoaggit ja borrat. Nu lea luomeeallin. Don fertet stuorrut ja borrot, lohká stuorra rávis Ánne-luomi. Jos it borro, de mieskat jeaggái, dat han lea sakka bahát. Ujus Unni ii hálit borrot, iige mieskat. Danin lea buoremus ahte ii stuoro obage. Ujus Unni hálida dušše leat ovttačalmmat. Amma dalle in goit borro, go báhcán nu unnin ahte ii oktage oainne mu, smiehtada Ujus Unni. Jeaggi lea magihkalaš báiki. Jos don goassege leat lubmen stuorra jeakkis, de dieđát dan vissásit. Jos eadni manná vuos álggus čoaggit ja áhčči su maŋis ja stuorraoabbá dasto ja de stuorraviellja, de leat liikká báhcán dutnje maid luopmánat, aiddo seamma báikkiin gos sii leat čoaggán. Jos jáhkát ahte leat čoaggán buot muhtun balssas, de galggat jorggihit. Doppe oainnát moadde vel luopmána. Ja jos jorggihat oktii vel, de oainnát moadde vel. Doppe gos aiddo ledjet buot čoaggán. Nu lea albma luomejeaggi. Muhto buoremus luomejeaggi lea dakkár gos leat maid sarridat ja ehtemasat. Ujus Unni orui dakkár báikkis jeakkis gos ledje valjis sarridat ja ehtemasat bálddas. Ujus Unni jurddašii sin gaskii čiehkádit, jos vel šattašii nu ahte stuorru. Ehtemasdakŋasat ledje viehka stuorrát, ja Ujus Unni lei hui vissis das ahte sin gaskkas gal jávkkašii oalát. Beasašingo din gaskii čiehkádit jos stuorun? jearai Ujus Unni ehtemasain. It don nagat čiehkádit go stuorut, fástidedje sii. Muhto mun in hálit oidnot! čierostuttai Ujus Unni, go son lei duođaid nu udju ahte ii hálidan oktage áicat su. Ii eisege áigon geavvat luomeeabbárii, gos ferte fieradit buot eará luopmániiguin, iige beasa vuoigŋat. Vaikko mo Ujus Unni vikkai báhcit unnin, de son maid stuorui. Ovtta iđit go morihii, de fuomášii ahte sus lei sturron oaivi. Son dovddai mo oaivi lei losson, ja go hui várrogasat lihkastii, de dovddai ahte oaivvis lei máihli. Vuoi datte, mun lean sturron! čierui Ujus Unni. Ii han son duođaid hálidan stuorrut, muhto dasa ii veadján maidege. Sturron son lei. Vuoi heittán, mii lea geavvan, mun lean gusto sturron, mo son sáhtii geavvat ná. Goas dálá dáhpáhuvvan, lean go goas nu oađđán, mo son eallin šadda dál. Ilgát, duođai ilgát, váivi. Ilgát, duođai ilgát, váivi. Váivi. Ja vel ilgadat! Ujus Unni fuomáša olbmuid boahtimin aiddo su guvlui. Son čurvii ehtemasaide: Veahkket, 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 veahkket. Veahkket, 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 veahkket. Mun lean sturron ja fiskkodišgoahtán ja dál bohtet luomečoaggit. Čihket mu! Ehtemasat lebbejedje lasttaid Ujus Unni badjel, nu ahte son ii oidnon. Vaikko luomečoaggit vázze nu lahka su ahte measta dulbme, de eai fuomášan su. Sii johte nuppi jeaggái, gullojit vel hállamin ahte iigo son dobbelaččas livčče buoret, stuorát ja ruoksadabbot luopmánat. Giitu, duhát giitu, giitu. Giitu, duhát giitu, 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 lávllui Ujus Unni ehtemasaide. Mun goit illudan jos gillebehtet mu gádjut dain issoras luomečoaggiin vel nuppes. Ja ehtemasat lohpidedje ná bargat. Go ledje gollan moadde vahku velá ja luomečoaggi luomečoaggi maŋis ledje fitnan čoaggimin luopmániid jeakkis, de ledje báhcán dušše ehtemasat jeaggái. Ujus Unni ceaggái okto luomin sin gaskkas. Son ii lean gal sturron, muhto oaivi, mii lei dievva njálgga luomemáihlliin leamašan guhká jo, lei goikagoahtán. Ieš Ujus Unni liikui go oaivi ii lean šat nu lossat, muhto ehtemasat ledje fuolas, sii hálle gaskaneaset. Dál gal ii leat šat guhká ovdal go Ujus Unni vádjola, lohke sii. Na jo, boarásmuvai vaikko ii sturron ge, lohke. Okta ehtemas viggai Ujus Unniin háleštit boahtteáiggi birra. Gula maid, Ujus Unni. Dál leat don mieskagoahtán jeaggái. Go leat leamaš nu čeahppi čiehkádit, ii oktage leat du fuomášan. Ja dál leat massigoahtán máihlli, don leat boarásmuvvamin. Nu mo mii. Ehtemas lei maid máihllis massigoahtán. Sus ledje nárvvit čáppa sevdnjesalit hámis. In, in, in! Mun in áiggo goassege mieskat jeaggái! Čurvii Ujus Unni. Mun áiggun álo leat unni ja... Ujus Unni jaskkodii. Son fáhkka áddii ahte fertii borrot jus ii galgan mieskat jeaggái. Go dán fuomášii ja jurdilii áiddo man jalla son lei leamaš, go lei ehtemasaid gaskii čiehkádaddan geasi, de rivahii čierrut. Ja go čierui, de manahii vel eanet máihlli. In, in, in oaččo, in galgga. Ujus Unni sihkui gatnjaliiddis ja njulgii nađa. Son geahčai ehtemasaide ja celkkii: Allet čiega šat mu, mun áiggun borrot. Manne leat nu fáhkka molson miela, Ujus Unni? jerre ehtemasat. Na, na, na. Mun háliidan ahte ujus čivga galgá mu borrat. Dakkár hui šiega čivga mii ii goassege háliit oidnot. Dakkár gii lea nu mo munge, muhto dál balan ahte lean menddo goikan. Ási oktage háliit mu borrat šat. Ujus Unni measta rivahii ganjaldit fas go šattai smiehttat áiddo man jalla lei leamaš. Muhto de oinnii son mánnájoavkku lahkoneamen. Ledje skuvlamánát, geat ledje jeakkis fitnamin oahpaheddjiin. Sii bisánedje áiddo Ujus Unni lusa, guhte ii šat čiehkádan, baicce viggai dahkat iežas nu runtan ja fávrun go vejolaš, vaikko lei jo guvggodan ja goikagoahtán. Oahpaheaddji čujuhii áiddo Ujus Unni guvlui. Gehččet dá, mánát, dá leat ehtemasat. Lehpet go daid máistán ovdal? Ehtemasat čuorvugohte oktii njálmmi: Váldde mu! Váldde mu! Bora mu ges, mun maid áiggun borrot! Mánát gehčče ehtemasaide. Sii eai guoskkahan daid obage. Sulla, borat go don daid ártegis sarridiid? Oahpaheaddji, gean namma lei Sulla, čoaggilii moadde ehtemasa. Ehtemasat čurvo ilus go jávke su njálbmái. Hii, hurrá! Čuorvvas jávkkai go Sulla njielastii. Vuoi, vuoi, go ledje njálgát! Nu buorre máihli dain, dajai Sulla. De álge mánát maid čoaggit. Sii fuobmájedje áiddo man njálgát ehtemasat leat ge. Ja ehtemas ehtemasa maŋis jávke Ujus Unni birra, mii okto luomin ceaggái dies. Son measta čierrugođii fas, go ii oktage beroštan sus. Son han lei dušše binná bánná luomečalbmi. Muhto ii gal Ujus Unni áigon čierrut amas mánáid oaidnut. Son doaladii gatnjaliiddis. Ja go ledje nu olu gatnjalat su siste, de su máihleoaivi stuorui. Loahpas ledje buot mánát borran ehtemasaid, earret okta. Piera, it go don leat beassan máistit? jearai oahpaheaddji. In, savkalii Piera, go son lei hui udju. Ii láven jitnosit hállat earáid gullut. Na, de fertebehtet earát vurket Pirii maid moadde ehtemasa, dajai Sulla. Eará oahppit čáhkkejedje saji Pirii. Ujus Unni ii lean šat udju, son geahčai njuolga Pirii. Bora mu! Bora mu! čuorvvui son. Ja de dáhpáhuvai ge. Piera gulai Ujus Unni čuorvuma. Son čegŋii ja geahčai njuolga Ujus Unnái. Gea, luomečalbmi, dajai son hui vuollegaččat, nu ahte dušše Ujus Unni gulai. Bora mu! geardduhii Ujus Unni. Ja de Piera geigii gieđas, válddii Ujus Unni nađas ja cokkai njálbmái. Giitu, šiega gánda, giitu! dajai Ujus Unni, áiddo go Piera njielastii. Giitu, šiega gánda.